أکِس متعلق تہِ ہٮ۪کہِ نہٕ ژٕ بدظنی کٔرِتھٕے، بدگُمٲنی کٔرِتھٕے۔ یہِ چھُ اصوٗل جناب حیدر کرار علیہ الصلوۃ والسلام دِوان۔ کیٛازِ؟ خۄداوند کریٖم فرماوان، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن۔ او ایماندارو، یُس یہِ ظنِ بد چھُو نا تھاوان، اَمہِ نِش کٔرِو احتراز، اَمہِ نِش ژٔلِو دوٗر، مہٕ تھٲیِو ظنِ بد، بدگُمٲنی مہٕ تھٲیِو۔ نفر چھُ اورٕ پکان، ہے، کیٛاہ تام چھُ أمِس دِلس منٛز۔ یہِ گٔے بدگُمٲنی، یہِ گٔے بدظنی۔ ژےٚ کتہِ چھے پَے أنٛدرِم عالم کیٛاہ چھُ؟ ژےٚ کتہِ چھے پَے؟ بدگُمان مہٕ روز۔ یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن۔ بدظنی نِش کر احتراز، دوٗر ژل اتٮ۪ن۔ کیٛازِ؟ ان بعض الظن اثم۔ الف ثے میم، اثم، اثم گوٚو گۄناہ۔ کینٛہہ ظنِ بد چھِ آسان بٔڑۍ بارٕ گۄناہ۔ مہٕ کر ظنِ بد، بدظنی مہٕ روز کِہیٖنۍ۔ فقہی ٹٔرم چھِ اَسہِ اَتھ منٛز، اَکھ فقہی ٹٔرم چھےٚ اصالت الصحہ۔ یِم فقہٕچ بُنیاد کِتاب پَران چھِ نا، تِم چھِ گۄڈٕ پَران یِہوٚے اصالت الصحت، اصالت الصحہ یا وَنو اصالت الصحت۔ مطلب کیٛاہ گوٚو؟ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اَکھ مسلہٕ۔ پٔرِو اَکھ صلوات۔ بیٚیہِ تھٲیِو ترٛیشہِ گِلاس تیار۔ اصالت الصحت۔ اصالت الصحت کیٛاہ گوٚو؟ اصالت الصحت گوٚو، مےٚ روٚٹ یہِ ترٛیشہِ گِلاسہٕ مُسلمان سٕنٛدِ اَتھٕ۔ اصالت الصحت، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ ٹٔرٕم۔ مےٚ روٚٹ یہِ ترٛیشہِ گِلاس مُسلمان سٕنٛدِ اَتھٕ۔ یہِ چھُ پاک۔ یہِ چھُ پاک۔ اَتھ چھُنہٕ مےٚ وٕچھُن، یہِ گِلاس اوسا پاک کِنہٕ موٚکُر اوس۔ نہ۔ یہِ گوٚو اصالت الصحت۔ یہِ گِلاس اوسا موٚکُر کِنہٕ پاک؟ بہٕ گوس مُسلمانَس گَرٕ، واش روٗمَس منٛز، اَتہِ چھِ نٲر۔ یہِ ٲسا پاک کِنہٕ مٔکٕر؟ نہ، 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 غلط چھُ یہِ۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہِ، مےٚ چھُنہٕ جُستُجوٗ کَرنُے اَتٮ۪ن۔ آ، وۄنۍ اگر بہٕ کٲفِر سُنٛد گَرٕ گوس، تَتہِ چھُ گۄڈٕ جُستُجوٗ۔ یہِ چھا نٲر پاکٕے کِنہٕ یہِ چھا مٔکٕر؟ اصالت الصحتٕچ ٹٔرٕم چھےٚ فقہی ٹٔرٕم۔ یعنی تیٖتِس کالَس چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖزا پاک، ییٖتِس کالَس نہٕ یقیٖن گژھِ اَمیُک موٚکُر آسُن، اَمیُک نجس آسُن۔ تیٖتِس کالَس چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖزا پاک۔ اَکھ صلواتھا پَرو گۄڈٕ۔ چیٖز چھُ پاک تیٖتِس کالَس، ییٖتِس کالَس نہٕ یقیٖن گژھِ اَمیُک نجس آسُن۔ کینٛہہ نفر چھِ تِم تہِ، تِمَن وہمہٕ گوٚمُت، وہمیاتَن ژٔٹمٕتۍ۔ تِمَن چھِ ڈاکٹر وَنان، یِمَن چھُ OCD، اوبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر۔ یعنی صفٲیی کُن گوٚمُت زیادٕ۔ نفرا اوس أکِس جایہِ پَکان، پوٚز واقعہ چھُ یہِ۔ نفر اوس أکِس جایہِ پَکان، ہورٕ چھُ سایکل وول پَکان۔ یہِ اوس پیٖر صٲبا جان۔ سایکل وول چھُ ہیٚرِ وَسان، روٗد چھُ نِکۍ نِکۍ پٮ۪وان۔ دوٚپُس، "او، سایکل والے، أتی رُک۔ ژےٚ ما اوسُے سایکل زیادٕ اوٚدُر؟ اَتہِ پٮ۪ٹھ ما آے چھِکھ مےٚ؟" یہِ چھُ بٮ۪مٲرۍ، یہِ چھُ مرض اَکھ، یہِ چھُ دود اَکھ۔ اصالت الصحت گوٚو، سٲری چھِ پاک۔ تُہُنٛد عٲرق چھُ وٕنکیٚس پاک، تُہۍ چھِو پاک، یہِ ٹاٹھ چھُ پاک، یہِ ممبر چھُ پاک، میون سورُے چھُ پاک، ییٖتِس کالَس نہٕ یقیٖن گژھِ اَمیُک نجس آسُن۔ یہِ گوٚو اصالت الصحت۔ یہِ گوٚو اصالت الصحت۔ یہِ تھٲیِو یاد۔ یِہوٚے ٹٔرٕم تُلو، ترٛاوو اخلاقیاتَس پٮ۪ٹھ۔ اصالت الصحتٕچ ٹٔرٕم تُلو، ترٛاوو یَتھ مسلَس پٮ۪ٹھ، بدگُمٲنی پٮ۪ٹھ، بدظنی پٮ۪ٹھ۔ تیٖتِس کالَس چھُ حُسنِ ظن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ، ییٖتِس کالَس نہٕ یقیٖن گژھِ، یہِ چھُ غلط نفر۔ چھا ٹھیٖک؟ تیٖتِس کالَس چھُ حُسنِ ظن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ، ییٖتِس کالَس نہٕ أمۍ سُنٛد بد آسُن یقیٖن گژھِ، أمۍ سُنٛد غلط آسُن یقیٖن گژھِ، تیٖتِس کالَس چھُ اَصٕل سٲری۔ گوٚو، ژےٚ چھُے تیٖتِس کالَس حُسنِ ظن تھاوُن۔ حُسنِ ظن۔ وۄنۍ ییٚلہِ ژےٚ یقیٖن گٔے، تَمہِ وِزِ ہٮ۪کہِ ژٕ بدظنی کٔرِتھ۔ تہٕ اِسلام چھُ ژےٚ اِجازت دِوان بدظنی کر، مہٕ کر بروسہٕ۔ کیٛازِ بروسہٕ؟ مےٚ چھُ پَے یہِ نفر کیٛاہ چھُ۔ گوٚو اصالت الصحت، یِہوٚے ٹٔرٕم تُل ژٕ یَتھ پٮ۪ٹھ۔ گوٚو تیٖتِس کالَس چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اِنسان پاک، صاف، ییٖتِس کالَس نہٕ أمۍ سُنٛد غلط آسُن ژےٚ پٮ۪ٹھ واضح گژھِ۔ گوٚو خۄدایَس نِسبت بدگُمٲنی، لوٗکَن نِسبت بدگُمٲنی۔ نہ گژھِ خۄدایَس نِسبت بدگُمان گژھُن، نہ گژھِ اَکھ أکِس نِسبت بدگُمان، کیٛازِکہِ ان بعض الظن اثم، یہِ چھُ بوٚڑ گۄناہ، اَکھ أکِس مومِن بٲیِس نِش بدگُمان روزُن، بدگُمٲنی کَرٕنۍ۔ مےٚ پرُژھ علماہن، کٔژ وجہ چھِ، اِنسان کیٛازِ چھُ بدگُمٲنی کران؟ اِنسان کیٛازِ بدظنی کران اکھ أکِس پٮ۪ٹھ؟ علماء لیکھان، پانٛژھ وجہ چھِ اَتھ۔ علماء لیکھان کٔژ وجہ؟ پانٛژھ۔ یہِ چھُ، معراج السعادت چھِ کِتاب اکھ، حضرت آیت اللہ نراقی رحمۃ اللہ علیہ لیکھان، بڑٕ اصل کِتاب۔ کاش اگر یِہے یٲژ یی نا مِمبرٕ پٮ۪ٹھ وننہٕ، معراج السعادت یٲژ۔ بہٕ چھُس دَپان، تمام یِم روحٲنی دٲدۍ اَسہِ چھِ، تِم نیرَن سٲری نٮ۪بر۔ کیٛازِ وٕنکیٚنَس چھُ اصلی مسلہٕ یِہوٚے کہِ مِمبر چھُ استعمال کَرُن فقط تہٕ فقط روحٲنیتُک مَس بٲگراونہٕ خٲطرٕ۔ اصلی کٲم چھِ مِمبرَس دیٖن وَنُن، قرآن وٮ۪ژھناوُن، حدیث وٮ۪ژھناوُن، جوان یا اِنسان مٲدیت منٛز کَڑِتھ روحٲنیت دِنۍ یِمَن، بس۔ روحٲنی بنیو انسان، پتہٕ چھُنہٕ پرواے۔ سوسایٹی منٛز ییٖژاہ خرٲبی چھےٚ، گامن منٛز، شہرن منٛز، سٲنِس معاشرس منٛز خرٲبی، روٗٹ کاز کیٛاہ اتھ، موٗل کیٛاہ اتھ؟ روحٲنیت نہٕ آسٕنۍ، تہٕ بیٚیہِ چھُ کینٛہہ۔ مِمبرس کیٛاہ چھُ کرُن؟ مِمبرس چھِ یِہوٚے کرٕنۍ کٲم، روحٲنیت دِنۍ۔ بس۔ گۄڈٕنیتھ انسان تیار کرُن، روحٲنی بناوُن۔ أمِس یِم أنٛدرِم دٲدۍ دِلس منٛز چھِ، یِم نٮ۪بر کڑٕنۍ، نٮ۪بر کڑٕنۍ قرآن کہِ افزار سۭتۍ، حدیث کہِ افزار سۭتۍ، بس۔ سۄ نصیحت چھنہٕ قابلِ قبوٗل، یتھ نصیحت منٛز نہ قرآنٕے آسہِ، نہ آسہِ حدیثٕے کانٛہہ۔ سُہ چھُ گامہٕ زیُٹھ تہِ کران۔ گامہٕ زیُٹھ ووٚتھ تہٕ لٲگِن روب کرٕنۍ، کٔرٕن نصیحت، تیٚلہِ کیٛاہ فرقٕے روٗز مےٚ تہٕ تٔمِس؟ میٲنۍ نصیحت چھِ طبقِ قرآن، طبقِ حدیث، بس، امہِ نٮ۪بر نہٕ کِہیٖنۍ۔ تیٚلہِ چھُ گامہٕ زیُٹھ کران تِم تِم نصیحت، اَسہِ تَگن نہٕ تِم کرنی۔ مےٚ پرُژھ علماہن، معراج السعادت چھِ کِتاب، آیت اللہ سید احمد نراقی رحمۃ اللہ علیہ چھُ، آیت اللہ شیخ احمد نراقی، معٲفی دیٖزیو، سید چھُنہٕ۔ یہِ چھُ لیکھان، کٔژ چیٖز چھِ تِم یِمو سۭتۍ انسان اکھ أکِس نِش بدگُمان گژھان چھُ۔ بہٕ گژھان تۄہہِ نِش بدگُمان، تُہۍ گژھان مےٚ نِش۔ بہٕ وَنہٕ جلدی جلدی یِم چیٖز۔ پانٛژھ چیٖز۔ کٔژ چیٖز؟ یِم تھٲیزیو مگر یاد، بہٕ ہٮ۪مو بوزنٲوِتھ۔ پانٛژھ چیٖز چھِ تِم، یِمو سۭتۍ انسان اکھ أکِس نِش بدگُمان گژھان چھُ، بدگُمٲنی کران انسان، بدظنی کران۔ کیٛاہ کیٛاہ؟ جلدی جلدی فٲصلہٕ کرُن، ظٲہِر بیٖنی۔ نفر آو اورٕ لاران لاران، دوران دوران، انسانس کیٛاہ باسہِ؟ ہے، یہِ آو مےٚ مارنہِ۔ یعنی جلدی کوٚرُن فٲصلہٕ، یہِ گٔے بدگُمٲنی۔ خالد بن ولید سوزیو جناب رسول خداین أکِس دوٗر علاقس، اتہِ گژھکھ، اکھ کرکھ یِمن تبلیغ اتہِ، بیٚیہِ ہٮ۪کھ یِمن زکوٰۃ۔ خالد بن ولید پیوٚو تور وٲتِتھ، تتہِ ٲسۍ یِم بِچارٕ، تِم ٲسۍ گٲمی۔ گٲمی چھِ تھوڑا، شہرکِس تہٕ گامس چھِ فرقٕے آسان۔ گامُک چھُ تھدِ کران کتھ، بڑِ کران کتھ، دپان یِمن یہِ کھٮ۪تھٕے شاید۔ یِم ٲسۍ گٲمی، یِمو ییٚلہِ خالد بن ولید وٕچھ، یہِ چھُ رسول اسلامس سوٗزمُت، یِم آیہِ سٲری تیز تیز لاران أمۍ سٕے کُن۔ خالد بن ولید ژوٚل۔ ووٚنُن رسول اسلامس، تِم چھِ روگردان گٔمٕتۍ، تِمو کوٚرُے مےٚ پٮ۪ٹھ حملہٕ۔ تِمو کوٚرُے مےٚ پٮ۪ٹھ حملہٕ۔ بیٛاکھ صحابی ووٚتھ تھوٚد، بوٚڑ موٚٹ صحابی اکھ، ناو ونہٕ نہٕ بہٕ۔ یا رسول اللہ، أسۍ گژھو، بہٕ کرو تِمن خلاف جنگ۔ رسول اسلام ووٚن، کیٛاہ کوٚر؟ کتھ پٮ۪ٹھ چھُو بدگُمٲنی کران؟ جلدی جلدی مہٕ کٔرِو فٲصلہٕ، گۄڈٕ وٕچھِو دٔلیٖل چھےٚ کیٛاہ۔ گوٚو جلدی فٲصلہٕ کرُن، جلدی قضاوت کرٕنۍ، یہِ چھِ انسانس منٛز کیٛاہ بناوان؟ بدگُمٲنی۔ کیٛاہ وَنان؟ بدگُمٲنی۔ دَپان زٕ بٲے بارٕنۍ ٲسۍ، أکِس اوس ناو سید رضی تہٕ سید مرتضیٰ۔ دَپان دُکھِنۍ بٲے بارٕنۍ ٲسۍ یِم۔ شیخ مفید رحمۃ اللہ علیہ سٕنٛدۍ شاگرد۔ نَو شیٚتھ ساس ؤری برونٛہہ پرٛٲنۍ عٲلِم۔ سید رضی گوٚو سُے نفر ییٚمۍ نہج البلاغہ سۄمبروو۔ یِم ٲسۍ نہٕ معموٗلی بٲے بارٕنۍ کِہیٖنۍ، کیٛازِکہِ اَکہِ دۄہ چھُ شیخ مفیدن شاید خواب وُچھمُت کِنہٕ بیٚیہِ، مےٚ چھُ اَتھ منٛز اشتباہ۔ شیخ مفیدن وُچھ خواب، حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا یِوان، اَکہِ اَندٕ حسن مجتبیٰ ہٮ۪تھ، بیٚکہِ اَندٕ امام حسن ہٮ۪تھ لۄکٕٹۍ، تہٕ یِم پرناوتکھ۔ شیخ مفیدن وُچھ خواب، یہِ گوٚو ہُشار، خدایا، یَتھ کیٛاہ گوٚو یہِ؟ صُبحٲے پکان سید رضی تہٕ سید مرتضیٰ، یِہٕنٛز موج، پکان یِمن ہٮ۪تھ سۭتۍ۔ اکھ صلوات پرو گۄڈٕ۔ سید رضی، سید مرتضیٰ۔ سید رضی اوس عالم تہِ، سید مرتضیٰ تہِ اوس عالم۔ البتہ سید رضی ہیٚژ نہٕ یہِ علم زانٛہہ مٔٹِتھ، تٔمۍ پرنٲو نہٕ نٮ۪ماز وٮ۪ماز زٕہٕنۍ۔ سید مرتضیٰ اوس پرٛٮ۪تھ دۄہ نٮ۪ماز پرناوان، مگر یہِ بوے سید رضی اوس نہٕ زانٛہہ پران أمِس پتہٕ نٮ۪ماز۔ بہٕ زن پرناوٕ کُنہِ جایہِ نٮ۪ماز، میون بوے تہِ آسہِ تتٮ۪ن، سُہ پرناوِ نٮ۪ماز مےٚ پتہٕ، یہِ کۭژاہ خجل زٔدی چھےٚ۔ تُہۍ دٔپِو، یارٕ، أمِس نا پنُن بوے پران پتہٕ کنہِ نٮ۪ماز؟ گوٚو کیٛاہ تام دٔلیٖل چھےٚ۔ گرس منٛز چھِ کیٛاہ تام انبن چلان۔ سید رضی چھُنہٕ زانٛہہ پران مرتضیٰ ہس پتہٕ نٮ۪ماز۔ سید مرتضیٰ آو ماجہِ نِش، دوٚپُس، موجی، بہٕ چھُس منٛدچھان، لُکھ آسان کَتھٕ کَران، دَپان آسان، أمِس چھُنہٕ بوے پَران پَتہٕ کَنہِ نٮ۪ماز۔ یہِ موج بہٕ چھَس، یا رضی، ژےٚ کیٛاہ گٔے؟ ژٕ کیٛاہ چھُکھ نہٕ پَران پنٛنِس بٲیِس پَتہٕ نٮ۪ماز؟" دوٚپُس، "موجی، ہُہ بہانہٕ یہِ بہانہٕ، نہ پٔرۍ زِ وۄنۍ، چلو ٹھیٖک، ییٚلہِ ژےٚ ووٚنُتھ، بہٕ گژھٕ۔" سید مرتضیٰ ہن کوٚر جلدی فٲصلہٕ، بدگُمان گوٚو بٲیِس نِش، دوٚپُن، "شاید ما چھُ أمِس ضد میون، شاید ما چھُ بُغض أمِس میون۔" وٲلۍ اَکہِ دۄہ شامَس سید رضی ژاو، یہِ بیوٗٹھ گۄڈٕنِکسٕے صفَس، سید مرتضیٰ ہن لٲج نٮ۪ماز، گۄڈٕنِچ رکٲژ منٛز سُہ ٹھیٖک پٲٹھۍ، سید مرتضیٰ ہن ییٚلہِ دوٚیِم رکعت گٔنٛڈ، سید رضی ژوٚل منٛزباگ، اَڑٕ وَتہِ ژٔٹٕن نٮ۪ماز أتی تہٕ ووٚتھ ژوٚل۔ سید مرتضیٰ پیوٚو گرٕ وٲتِتھ، دوٚپُس، "موجی، تَنہٕ پٮ۪ٹھ اوس نہٕ یِوٲنی، مےٚ اوس نہٕ گِلَے، یہِ چھُنہٕ یِوٲنی۔ آز آو، آز کٔرنَم رب۔ کیٛازِ منٛزباگ نٮ۪مازِ ژوٚل؟" "رضی، ژےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ یہِ؟" موج چھِ وَنان، "رضی، ژےٚ کیٛاہ گٔے؟" "موجی، تھاو وۄنۍ۔ مےٚ،" دوٚپُس، "وَنُن چھا تیٚلہِ؟" دوٚپُس، "وَن سا، کیٛازِ ژوٚلُکھ ژٕ؟" دوٚپُس، "تَنہٕ پٮ۪ٹھ اوسُس نہٕ بہٕ نٮ۪ماز پَران بٲیِس پَتہٕ کِہیٖنۍ۔ آز پٔرٕم تہٕ گۄڈٕنِچ رکعت اوس پَران، یہِ اوس ٹھیٖک ٹھاک۔ یُتھُے میون بوے سید مرتضیٰ دوٚیمہِ رکٲژِ ووٚتھ، مےٚ ترٛٲو نظر پٔتۍ کِنۍ أمِس کُن، یہِ وٕچھُم ہیٚرِ پٮ۪ٹھ بۄن تام خوٗنٕے خوٗن گوٚمُت۔" سید مرتضیٰ ہن یہِ بوٗز، تٔمۍ وول عمامہٕ بۄن، کلہٕ تھووُن بۄن۔ موج ووٚنُس، "سید مرتضیٰ، یہِ کیٛاہ وَنان؟" دوٚپُس، "موجی، یہِ چھِ پوٚز وَنان، یہِ چھِ پوٚز وَنان۔ یام مےٚ دوٚیِم رکعت گٔنٛڈ، مےٚ پیوٚو حٲضُک اکھ مسلہٕ یاد۔" ہُمۍ سٕنٛز نظر تہِ وٕچھ، سید رضی سٕنٛز نظر تہِ وٕچھ۔ گوٚو، جلدی چھُنہٕ فٲصلہٕ کرُن۔ بہٕ چھُس محرابس منٛز، تۄہہِ کتہِ چھو پَے مےٚ کیٛاہ چھُ أنٛدٕرۍ کِنۍ، کُس عالم چھُ مےٚ چلان؟ میٲنۍ مغز چھا رۄپیَن کُن، میٲنۍ مغز چھا پونٛسن کُن، میٲنۍ مغز چھا کُنہِ جایہِ، بیٚیہِ کُنہِ جایہِ، کِنہٕ بہٕ چھُس نٮ۪مازِ سۭتۍ؟ تۄہہِ کتہِ چھو پَے؟ تۄہہِ کوٚروٕ خۄدایس، بس، تۄہہِ چھُو خۄدایس تہٕ تۄہہِ، وۄنۍ چھِ مےٚ تہٕ خۄدایس، تۄہہِ وٲژ نکھ، یہِ کھٔژ سٲرٕے مےٚ شانن پٮ۪ٹھ، سٲرٕے کھٔژ مےٚ یہِ شانن پٮ۪ٹھ۔ گوٚو، گۄڈٕنیُک وجہ، انسان کیٛازِ گژھان انسانس نِش بدگُمان تہٕ بدظن، اتھ چھُ وجہ جلدی کرٕنۍ قضاوت۔ دوٚیِم وجہ، بہٕ پرٕ جلدی، حسادت، حسد تھاوُن، حسد کرُن کٲنٛسہِ سۭتۍ، حسادت۔ حضرت یوسف علیہ السلام سٕنٛدۍ بٲے، تِمو اوس حسد حضرت یوسف سُنٛد، پتہٕ گٔے بدگُمٲنی کٔرٕکھ، دوٚپُکھ، "آ، یہِ چھُ تَوَے حضرت یوسف یوٗت کران، أمِس چھُ، یہِ چھُ یژھان بہٕ رٹہٕ ہا منصب مٲلۍ سُنٛد۔" ہتا یہِ چھُ خۄدایس تام منصب تہِ۔ ترٛیٚیِم چیٖز، مجالسة الأشرار تورث الظن بالأخيار۔ غلط نفرن سۭتۍ وۄتھٕ بیٹھ تھاوٕنۍ چھےٚ انسانس بدظنی منٛز مبتلا کران۔ غلط نفرن سۭتۍ بدظنی، یہِ وۄتھٕ بیٹھ غلط نفرن سۭتۍ۔ یوٗت ژٕ غلط نفرن سۭتۍ بیہکھ، یا بنکھ تِمنٕے ہیوٗ، نتہٕ بناوکھ تِم پانس ہی۔ زٕے چیٖز چھِ، یا رٹکھ اثر نتہٕ دِکھ اثر۔ یا رٹکھ نتہٕ دِکھ۔ یوٗتاہ ژٕ غلط نفرن سۭتۍ بیہکھ، تیوٗت رٹکھ ژٕ بدظنی، بس گژھکھ بدظن۔ گٔے ترٛےٚ وجہ۔ ژوٗرِم گوٚو مرضِ باطنی۔ کانٛہہ آسان انسان پانہٕ خراب، تٔمِس یِوان سورُے خرابٕے اَتھِ۔ بہٕ چھُس اپُز ونان، مثال، مےٚ چھِ یہِ باسان سٲری اَپُزیٲرۍ۔ یہِ گوٚو مرضِ باطنی۔ کانٛہہ آسان پانہٕ بدگُمان، پتہٕ کران سارنٕے پٮ۪ٹھ بدگُمٲنی۔ پوٗنٛژِم تہٕ ٲخری چیٖز گوٚو پُر توقع، توقع زیادٕ آسُن کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ، ژوٚر توقع کرُن۔ پتہٕ ییٚلہِ نہٕ سُہ نفر، مےٚ چھُ یہِ، مثال، مےٚ چھُ توقع، بہٕ واتہٕ تُہُنٛد گرٕ، تُہۍ دِیِو مےٚ رۄپیہِ، تُہۍ دِیِو مےٚ کھٮ۪ن چٮ۪ن، تُہۍ دِیِو زبردست، تُہۍ کٔرِو مےٚ دعوت۔ وۄنۍ ییٚلہِ بہٕ آس، تۄہہِ کوٚروٕ نہٕ مےٚ دعوتٕے، بس لاگہٕ بدظنی کرٕنۍ، اصلی چھُ خبر کیٛاہ یِمن چھُ رۄپیہِ آمُت۔ گوٚو، بدظنی چھِ گژھان اَمہِ سۭتۍ تہِ، ییٚلہِ اِنسان پُر توقع آسہِ، توقع تھایہِ زیادٕ کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ۔ توقع گژھِ نہٕ زیادٕ تھاوُن، اَمہِ سۭتۍ چھِ بدظنی پھٔہلان۔ اَمہِ سۭتۍ چھِ بدظنی پھٔہلان۔ پیغمبر اسلام ییٚلہِ تہِ جنگ مۄکلاوان اوس، پتہٕ اوس مالِ غنیمت بٲگراوان، غریٖبن اوس ژوٚرُے دِوان، کیٛازِ یِم ٲسۍ بِچارٕ آسان زیادَے۔ أمیٖرن اوس کم پہمتھ دِوان۔ اَکہِ دۄہ چھُ غریٖب اکھ اِستادٕ، أمِس چھُ توقع آز تہِ دِیَم، یہِ اوس ہمیشہِ أمِس ژوٚر دِوان، اَمہِ دۄہ دیُت نہٕ پیغمبرن أمِس کُن کینٛہہ، آز دیُتُن بیٚکِس کُن۔ أمۍ غریٖبن لٲج ہُتہِ پٮ۪ٹھ آلو، دوٚپُس، "یا رسول اللہ، اعدل، اعدل، عدل آس کران، یہِ چھُنہٕ چلان۔" صحابِیَن ووٚن رسول اسلامس، "یا رسول، اعدل، عدل کر، عدل کر۔" رسول اسلام ووٚنُس، "ہے یارٕ کیٛاہ چھُکھ ونان؟" یہِ گوٚو پُر توقع آسُن۔ ییٚلہِ زیادٕ توقعات ہُرے، توقعات ہُرے، زیادٕ، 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 اِنسان چھُ بدگُمان گژھان۔ بیٚیہِ پَزِ نہٕ اِنسانَس سۄ کٲم انجام دِنی، ییٚمہِ سۭتۍ بدگُمٲنی ہُرِ أمِس پٮ۪ٹھ۔ سۄ کٲم پَزِ نہٕ انجام دِنۍ، ییٚمہِ سۭتۍ بدگُمٲنی ہُرِ۔ دَپان، اَکہِ دۄہ چھِ رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یِمو کوٚر کالہٕ خانٛدر حضرت صفیہ ہس سۭتۍ۔ کالہٕ کوٚرُکھ ازدواج حضرت صفیہ ہس سۭتۍ۔ وۄنۍ ما چھِ سارنٕے پَے أمۍ کوٚر خانٛدر حضرت صفیہ ہس سۭتۍ؟ ییٚلہِ پگاہ درٛاو رسولِ اسلام مسجد نبوی کِنٮ۪تھ، برونٛہہ برونٛہہ پکان پانہٕ تہٕ جناب صفیہ چھِ پتہٕ پتہٕ پکان۔ سٲری لُکھ چھِ وٕچھان، ہے، یہِ کیٛاہ؟ یہِ کیٛاہ؟ وۄنۍ گوٚو دوٗر رسول، أمۍ دِژ پتھ کُن نظر، اَتہِ وٕچھِن سٲری وٕچھان أمۍ سٕے کُن۔ اَتہِ پٮ۪ٹھ پھیوٗر واپس رسول اللہ، نہ دَپہِ ہے، بہٕ چھُس پانہٕ پاک، مےٚ کیٛاہ؟ نہ، اَتہِ پٮ۪ٹھ پھیوٗر واپس، دوٚپُن، بہٕ کرٕ تُہٕنٛز بدگُمٲنی دوٗر۔ یہِ چھےٚ صفیہ، راتھ کوٚر مےٚ أمِس سۭتۍ نکاح، تَوَے چھےٚ مےٚ پتہٕ پتہٕ پکان۔ گوٚو، تِم چیٖز پزن نہٕ انسانس کرٕنۍ، ییٚمہِ سۭتۍ بدگُمٲنی ہُرِ، بدگُمٲنی ہُرِ، بدظنی ہُرِ۔ تہٕ عالمس تہِ پزن نہٕ تِم کلام ممبرٕ پٮ۪ٹھ استعمال کرٕنۍ، ییٚمہِ سۭتۍ أمِس نسبت تہٕ أمۍ سٕنٛدِس پوٗرٕ قومس نسبت بدظنی ہُرِ، بدگُمٲنی ہُرِ۔ لُکھ گژھن بدظن، کیٛاہ تام دٔلیٖل چھِ۔ نہ، کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ نہ۔ بہٕ چھُس اوترٕ گاڑِ منٛز پَکان، مےٚ چھُ یہِ لٔڑکہٕ سۭتۍ، سُہ اوس ترانہٕ ایرانُک سُہ سلام فرماندہ۔ بہرحال لوگ وۄنۍ یِہوٚے، بہٕ چھُس یِہوٚے بوزان، اَتھ چھُ ساز مگر سۭتۍ۔ أکِس جایہِ وٲتۍ، اَتہِ چھِ بُزرگ پانٛژھ شےٚ أکِس جایہِ اِستادٕ تہٕ ییٚمِس دوٚپ مےٚ، "تھاو سا آواز کم۔" دوٚپُن، "ہسا، أسۍ کیٛاہ غلط چھا بوزان؟" دوٚپمَس، "ٹھیٖک، ژےٚ پتہ أسۍ چھِ غلط بوزان، أسۍ چھِنہٕ غلط بوزان۔ ہُمِس چھَنہٕ پَے، أمِس گژھِ بدظنی مےٚ پٮ۪ٹھ، دَپہِ شاید چھُ رِکارڈے بوزان، شاید چھُ رِکارڈ، شاید چھُ گٮ۪وُن بوزان، شاید چھُ حرام بوزان۔ یہِ چھِ ژےٚ تہٕ مےٚ پَے، یہِ کیٛاہ چھُ۔" گوٚو، تِم کار پزن نہٕ انسانس کرٕنۍ، ییٚمہِ سۭتۍ بدظنی پھٔہلہِ، بدگُمٲنی پھٔہلہِ۔ گوٚو، ترٛےٚ چیٖز مولایہِ کائنات تہِ فرماوان، ترٛےٚ چیٖز، ییٚمہِ سۭتۍ انسان انسان سٕنٛدِس بدگُمان گژھان چھُ، بدظن گژھان چھُ۔ اکہِ دۄہ چھُ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوہِ طورس کھسان، منٛزباگ چھُ اکھ مومِنا، اکھ بُزرگا اکھ بِہِتھ، سادٕ موہنیو، سادٕ۔ وٕچھِو، یہِ بدگُمٲنی کوٗتاہ اِنسان۔ بہٕ مِمبرَس کھوٚتُس ییٚتٮ۪ن، مےٚ نی کَتھٕ پانٛژھ دَہ ؤنِتھ، ژوٚلُس پانَس۔ کٲنٛسہِ ژاو دٮ۪ماغَس منٛز، روٗدُس کینٛہہ شک شُبہ، گیٚنۍ روٗز اَتہِ، گیٚنۍ۔ مِثال، ییٚمِس دوستَس روٗز گیٚنۍ یا ییٚمِس دوستَس روٗز گیٚنۍ، مےٚ کَر سَمکھِ پَتہٕ یہِ تہٕ پَتہٕ کَڑٕ بہٕ أمۍ سٕنٛز گیٚنۍ نٮ۪بَر؟ مےٚ کَر سَمکھِ یہِ؟ اگر أمِس یہِ گیٚنۍ عُمرِ یِتھَے پٲٹھۍ روٗز، بہٕ کوٗتاہ گۄناہ گار روزٕ۔ اللہ اکبر۔ یہِ چھُ خطرناک مسلہٕ اکھ۔ تہٕ حضرت موسیٰ کھوٚت کوہِ طورس، اَتہِ وٕچھُن بُڈا اکھ منٛزباگ کوہِ طورس، منٛزباگ۔ یہِ وٕچھُن پانہٕ سۭتۍ وَنان، أچھو منٛز أمِس اوٚش وَسان، دَپان، "خۄدایا، اگر مےٚ ژٕ برٛونٛہہ کُن یِہَکھ، زنٛگن دِمہٕ ہے مۄٹھ۔ خۄدایا، اگر مےٚ ژٕ برٛونٛہہ کُن یِہَکھ، کھۄر چھَلہٕ ہے۔ خۄدایا، اگر مےٚ ژٕ برٛونٛہہ کُن یِمہَکھ، تریشہِ دام دِمہٕ ہے۔ خۄدایا، اگر مےٚ ژٕ سَمکھہَکھ، بَتہٕ میوٚنٛڈ کھیٛاوہَتھ، کھنٛڈ رَس سُوہَے، مِثال، پَلو وَلہَے۔" حضرت موسیٰ ہَس نزدیٖک، "ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ یہِ حض چھُ شِرک۔ خۄدا چھُنہٕ نَرِ، نَرِ چھَنہٕ تٔمِس۔" دوٚپُس، "ہاں؟" بُڈٕ بِچارٕ سادٕ۔ "ہاں، خۄدا چھا نَرِ؟" ہاے، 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 أمِس پھیوٗر۔ دوٚپُس، "خۄدایَس چھَنہٕ زنٛگہٕ تہِ کِہیٖنۍ۔" بُزرگ چھُ وَدان۔ "خۄدایَس چھَنہٕ نَرِ تہِ کِہیٖنۍ، زنٛگہٕ تہِ چھَس نہ؟" دوٚپُس، "نہ، نہ، یِم چیٖز چھِنہٕ خۄدایَس۔ نہ یی سُہ کھیٛاونَے، نہ یی سُہ چاونَے، نہ یی تٔمِس لِباس۔" یہِ بُزرگ گوٚو کَنفیوٗز۔ کیٛازِ حضرت موسیٰ علیہ السلام ووٚن أمِس جلدی جلدی کَتھ تہٕ ووٚتھ تہٕ درٛاو، کھوٚت کوہِ طورس جلدی جلدی۔ واضح کوٚر، گیٚنۍ تھٲونَس أتی۔ واضح کوٚرنَسٕے نہٕ۔ گیٚنۍ کٔڑنَسٕے نہٕ۔ گیٚنۍ تھٲونَس أتی، پانہٕ کھوٚت حضرت موسیٰ۔ ہُہ گوٚو روگردان تہٕ سرگردان بِچارٕ۔ ہُہ گوٚو کَنفیوٗز۔ أمِس عقل گٔے کَنفیوٗز۔ دوٚپُن، "اَصلی چھُ بہتر، یہِ چھُ سورُے اَپزُے مےٚ باسان۔ یہِ چھُ ٹھبابَے سورُے۔" پَتہٕ نہ کوٚر تٔمۍ خۄدہٕے زانٛہہ یاد، نہ کوٚرُن کِہیٖنۍ۔ حضرت موسیٰ کھٔتۍ تَن کوہِ طورس۔ خۄداے ووٚنُس، "یا موسیٰ، یہِ کیٛاہ کوٚرُتھ ژےٚ؟ تو برای وصل کردن آمدی، نی برای فصل کردن آمدی۔ ژٕ آیوکھ اَوٕ موٗجوٗب کہِ لُکھ رلاوہَکھ ژٕ مےٚ سۭتۍ۔ ژٕ چھُکھ لُکَن دوٗر کران۔ سُہ بُڈٕ گوٚو دربٕدر۔ ییٚمِس ژےٚ کَنفیوٗز کوٚرتھن، یُس بِچور ژےٚ پریشان کوٚرتھن، سُہ درٛاو سۄے گیٚنۍ ہٮ۪تھ۔ واضح کوٚرتھَس نہٕ مسلہٕ۔ سُہ گوٚو بدگُمان مےٚ نسبت۔ نیر گژھ ژھارُن وۄنۍ سُہ بُزرگ۔ نیر گژھ ژھارُن بُزرگ۔" اگر مےٚ کانٛہہ تہِ ہیوٚر بۄن کتھ ممبرٕ پٮ۪ٹھ ونہٕ، بہٕ چھُس گۄناہ گار تٔمِس انسان سُنٛد، ییٚمِس میانہِ الفاظ سۭتۍ گیٚنۍ روزِ ییٚتٮ۪ن دٮ۪ماغس منٛز۔ یہِ کوٗتاہ خطرناک مسلہٕ چھُ، یہِ کوٗتاہ خطرناک مسلہٕ چھُ۔ سادٕ انسان ڈالُن، سادٕ انسان ژھُنُن کَنفیوٗز کٔرِتھ، سادٕ موہنیو ژھُنُن کَنفیوٗز کٔرِتھ، چھُ واریاہ بوٚڑ گۄناہ۔ توے چھُ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام زیارت اربعینس منٛز ونان، السلام علیک یا ابا عبداللہ، یا حسین، ژےٚ دیُتُتھ پنُن خوٗن تہٕ رتھ کمہِ موٗجوٗب؟ تاکہِ لُکن ہٕنٛز عقل کرکھ اپڈیٹ، لُکن ہٕنٛز عقل واتناوکھ کمالس، امی موٗجوٗب دیُت ژےٚ پنُن رتھ، نہ کہِ لُکھ کرہکھ کَنفیوٗز۔ چٲنۍ کٲم ٲس لُکھ جہالتہٕ منٛزٕ نٮ۪بر کڑٕنۍ، چٲنۍ کٲم ٲس لُکھ کنفیوجن منٛزٕ نٮ۪بر کڑٕنۍ، لوٗکن عقل دیُن، شعوٗر دیُن، توے چھُ پنُن رتھ دیُن۔